ٹھیک ہے۔ نی داسہ علاقہ ٹی زیادہ مشہور اس یا پیشن؟ امر؟ پا دا علاقہ ٹی مستونگ ٹی مشہور اس، کڑد انت ٹی تینا ہمو کانک ٹی یا پیشن ہم مشہور اس؟ بیرنگ ٹی تو کنا ہیت ہندادے کہ کنا جند ءِ ہچ سما افک۔ ہاو۔ پائے پیشن نا ملک آن ہا کم چائنگ ٹی۔ بھائی ہندادے پیشن نا ملک انت، خضدار آن بسن ملنگ کنے۔ ملک آن ہا کم چائنگ ٹی۔ ہاو۔ آ وخت اس کال بریک یعنی حال احوال کیرہ نے یا نہ؟ جی بھاز بریرہ، تنگ کروکو بندغ ہم باریک ٹی تا، سیریس نی داسہ عام بندغ نا نمبر تو ہرفوفیس نہ؟ جی۔ عام بندغ نا نمبر ہرفوفیس بھائی، ٹائم افیتونے۔ پرہ تا نہ، تنگ کیرہ بھاز فل۔ ہاو۔ کچے ٹی درینگرہ ولدا نہ، ریکارڈ ٹائم، تنگ کیرہ، ولدا ٹائم بھی افک نہ۔ جی، ہم دا گڑا ہے۔ اچھا، محفل کیسہ؟ جی۔ تو محفل آن ڈیمانڈ آک نے مریرہ، شرط آک نے؟ جی۔ محفل کیسہ شرط آک نے، ڈیمانڈ آک نے انتو؟ خاص محفل کیسہ بھلو بھلو۔ محفل آتیٹی نن کرے ننا اصول ہندا، کل فنکار آتا اصول ہندا مسنے۔ ہاو۔ کہ نن فنکار ہرا بندغ کہ ننے خواہفک نہ، ہاں۔ نن ذمہ دار اوڑان ارینہ۔ او دا ذمہ داری ہریسہ۔ کہ کس اس یعنی کہ داسہ دا کل یعنی فرض کہ عوام ہی نے۔ نی کرے ذمہ دار نی مسس کہ نی خواہفیس نے۔ ہاو۔ تو انتے نن کرے پانہ نی، بلکہ نی دا کل نا ذمہ دار نی اس۔ اگہ کس اس مچے تہ داسم اوٹنگ کرے، مچے سنٹسم کرے، ذمہ دار کرے تہ نہ اوٹنگ نہ، ولا شرط شراکت آن انت مریرہ، پیسہ غا سلیس، پیسہ۔ ہاں، پیسہ نا نن ہموڑے پانہ تہ مقابل کہ بھئی 50,000 یا 20,000 یا 30,000، ہاو۔ مناسب ریٹ ای پانہ۔ مناسب ریٹ، ہاو۔ جی۔ ٹھیک، ٹھیک۔ نن اوتا نن ادا گڑا ورے نے کہ ننا شوقین ہے۔ تو اوتام شوق ءِ، اوتام حوصلہ افزائی مرے ہندا۔ او ہو ہو ہو۔ اوتام کرے ہندا خاص ان مرے، نن دا گڑا تو پانہ کہ بھئی ننا شوق خالی مرے اوتا مف۔ صحیح۔ اچھا، زندگی ٹی انسان نا بھلو بھلو واقعہ مریک نہ، ولا زندگی ٹی ہمیشہ یاد آ بریرہ، جی۔ خوف اس بندغ ءِ پیدا مریک۔ تو نے تو دنو واقعہ مسنے؟ جی، یاد کرے یار، گڑا یاد بریک بندغ ءِ، نہ۔ گڑا جوانی ءِ گڑا۔ ہرا کہ ہمیشہ یاد بریک اودے ٹراما پارہ تہ، ٹراما۔ ہاں، ڈرامہ مریک، اگہ ڈرامہ نی کریسک، او ڈرامہ نے یاد مریک۔ جی۔ ایکسیڈنٹ ہمو یات نہ بریک ہمونا۔ جی ہاں، بالکل، کل یاد بریک۔ کرے ننا، انت اسم کہ ننا مونا مطلب مس۔ ہمو گڑاک ننے یاد بریرہ، کل گڑاک۔ اگہ خضدار آ محفل ئسے آ دین نے گڑا بروس؟ جی۔ خضدار آ محفل ئسے آ دین نے بروس؟ جی، او خضدار ٹی بالکل ہنانٹ، غلام نبی براہوئی ہموڑے اسکہ۔ اوہو، واقعی زیدی داسہ ٹی، ملا زیدی والا۔ مسنے نا۔ او داسہ۔ ہاں۔ منگچر ٹی جلیل جان ءِ۔ واہ واہ۔ جلیل جان ءِ۔ قلات ٹی دیرے؟ وڈھ ٹی رحمت اللہ ظہیر ءِ۔ صحیح۔ بھائی شاعر کل ءِ ماشاءاللہ، واقعی۔ شاکر ولی ہم شاعر اس اسکہ۔ مطلب نی ہراڑے ہناس، کریم فریادی۔ نے جاگہ ملک۔ جی جی بالکل۔ ٹھیک ہے۔ حاجی خان استاد اللہ بخش کرتا ٹی اسکہ۔ دا ہم شاعر اسے ظفر زیب۔ جی۔ دا شاعر اسے۔ ماشاءاللہ، ای پاریٹ بھائی گل حسن آ کانہ۔ ہاں۔ خلقی و شاعری کیک دا۔ تخلص آن تیلم۔ ظفر زیب۔ دیر؟ ظفر زیب۔ ظفر زیب۔ نی تینا تخلص ءِ پاتویس۔ اچھا، ہرا فنکار تو زیادہ شاعر آک تو مسنو؟ دا کہ ارے شاعر آک تا تقریباً بھائی دے تو مسنو پر۔ ہرا استاد تو شاعر آک نا مسنو زیادہ؟ مسنو رحمت اللہ۔ رحمت اللہ ساحل۔ ایلو۔ رحمت اللہ ساحل۔ غلام جان مری۔ غلام جان مری۔ یا رحمت شاہین۔ ساحل، ساحل۔ ساحل۔ رحمت اللہ ساحل؟ ہاو۔ ایت فوت کرینے۔ ہاو تو۔ مالو مچے مس۔ او تو باز ورے نے فوت اسہ کرینے۔ خبر ہی نہیں یار گڑا نا۔ جی۔ اچھا۔ ہاو۔ اونا اسہ فوتگی نا کنے یو قمر فوت مس کنے خبر ہی ہونا۔ واقعی ظاہر قمر فنکار خلنگا تو۔ امر مس نے۔ سنگن حالا انا والے خطن کنے۔ نن خلیسن عوام تو دا خطا وجہ تو فن۔ ہاں، ہاں۔ صحیح، صحیح۔ نما تخلص انتے؟ کنا تخلص گل حسن جان۔ جان؟ جی۔ واقعی دا سارکن اوسر ڈی اے، پوسنس، چنکی نا دور اس۔ گل حسن گل تے خاص تو ولا اسے اوغان اسے نا پینا مسا گل حسن گل۔ ولا کنے گل حسن پارے گل بھائی مستونگ نا پل۔ داسہ بھائی، نیم مسوس۔ حمید بخش خاص، کنیل بخش خاص، دا کل دا تو نہ۔ کل ءِ چاس تا۔ تو خضدار آ دعوت ءِ نے، برک نا۔ ہراتم برسا؟ جی۔ خضدار آ دعوت ءِ نے، بر۔ خضدار آ انشاءاللہ برینہ، غلام نبی براہوئی تو حال حوال کیوہ۔ تو داسہ نن تو حوال کپیسہ؟ جی؟ نن تو حوال کپیسہ؟ خضدار ٹی عوام بازی ہے نا؟ ہاو، ہاو۔ عوام بازی داسہ ای دے دے چاؤ نی پا۔ اچھا۔ اسے سید احمد پینی سے پائک، ایم خضدار نا سے اٹ۔ او مالا حوال کیک وخت اس۔ صحیح، ٹھیک ہے، ٹھیک۔ تو داسہ نن ہم واقف مسنے تو نے؟ علاقہ غاتے ٹی زیادہ زیادہ شیدائی کرے، بھاز مریرہ نا۔ ہاو، نا شیدائی تو اصل پورا دنیا ٹی اریر۔ جی، ہر جگہ نے خبر ہے لگا نا؟ ننا فین، ننا شیدائی، پین تو ہچ ننے سما پی۔ ہدا خط خالی پارہ نن۔ اصل مستونگ نا پن ءِ مشہور کرینس نی۔ بس ننا ملے نا تو نن، لیکن ہرا گورے نا بھاز تنگ کیک پانہ اٹ کنے تین گھنٹہ۔ ہاو، ہاو۔